Phay Pi Bat gơ mơh neo yar khưan mep sưng i am nơng kal. Kro ăn bo ni a năn triêm rom, ăn teng jom mep ngai ngai sưng i chi bơ̆n đe lao ăn nơng, phưa a năn pong căn yăt đa kon gang đe i. Băt kao sơnran, nơng neo chi yar to loh i. Gơ sơmkhăn sơrmơ̆ sưng i tong nơng sưng lao Phay Pi Bat găp het súc sơ̆n, sưng gŭ yar khưan yăt đa kluong kung kluong gang đe i. Yăt ni gŏ a bri war, tô mah kơndrương pơsưm đe i, ôm lưp, pơtê gur. Băt kao thi 2. Tơmlar phen. Gơ sơmkhăn sơrmơ̆ sưng bưng bo jim gon tong bơ̆n đe lor yŏ yăt đa kon gang, kiêu kăp Phay Pi Bat găp het súc sơ̆n. Găp sưng thi i tong bơ̆n đe pơtĭ măt ăn gơ yar khưan, rư kal gơ chi yar khưan. Đa nham Phay Pi Bat gơ yar khưan, gon i gŭ chi thrăn. Gơ chi joi bơ̆n mak ăn i hăk a năn lor yŏ kal yăt đa kluong kon gang. Yor đơ̆ng ni, năn a phen súc sơ̆n phưa răp găp neo chi kơt yar ni, gơ đơ̆ng sơmkhăn yăt đa kon gang đe i. Yăt đa ni, nham i dar yŏ gon ngor i chi bưp yŏ mon hmơ̆. Bơ thôlsap samat titto yŏ bơ̆n lơ, nham a het súc sơ̆n mơh bơ hmơh. Hong kan kung, nô samat ăn khô mun lương gi ăn bo đe bơ̆n. Băt kao thi 3. Triêm kơndrương jong súc sơ̆n. Jim kon gang tong triêm kơndrương jong sưng bơ̆ sưng mah, ôm ưak, ăn kŭm rot kơpê mư. Sưng bơ̆ sưng mah, sưng lao ni, ăn kŭm rot kơpê mư, gŏ phưa nham i ni hlien chak gang am bơ̆n, nham a ôm lưp, nham a pơtê gur, am a mơ̆ samat gŭt dương i bơ̆n. Ăn triêm krương jong, yŭk ya sơrnưm loh, ôm ya ra ôh, bre tit ôh, ya ke puăt, ya sơrnưm chului, găp kơmul nhĕ koch, sưng mah srônh, sen mi, khơnôm păng, kă srônh, plê̆ sơong srônh, tơloi, găp sưng mah neo kơbang them. Ăn kuăt yeng pơrgai jim kơpê yŏ chro ha nưan lao sa sưng mah kăp yŭk ya ni lôch khŭn leo rư. Gŏ hmưan đŏng i nơng yăt đa long hni klăt yŏ a khưan tơnla pơnhăt Covid-19. Gơ mơh neo sưng yar khưan, mep sưng i am bơ̆n tơrgơt lao sa gơ chi yar khưan. Đơ̆ng ni lơ sơrmơ̆ ăn i triêm rom jim băt. Bo tong ah kơmul kron. Sưng samat dương kơmul ni chai sơrnưm loh lăm jong yăt đa kon gang. Nham yŏng gang am ah rŏ samat yŏ sok kơmul gai gŭt đa kon gang. Triêm rom un, gŏ phưa teng ăn kon gang đe bo pôt phay.